یاد رکھا ہے تجھے کلمہ طیب کی طرح۔ یاد رکھا ہے تجھے کلمہ طیب کی طرح، کون چاہے گا تجھے بھول کے کافر ٹھہرے؟ کیا کہنے، کیا کہنے۔ بہت خوب۔ شعر ہے کہ خزائیں ہیں، کب بہاریں آ گئی ہیں۔ خزائیں ہیں، کب بہاریں آ گئی ہیں۔ مٹی میں دراڑیں آ گئی ہیں۔ میرے بیٹے علیحدہ ہو گئے ہیں، میرے گھر میں دیواریں آئے ہائے ہائے ہائے۔ واہ واہ واہ، بڑا ہے شعر، واہ۔ ہائے ہائے۔ خزائیں ہیں، کب بہاریں آ گئی ہیں کہ مٹی میں دراڑیں آ گئی ہیں۔ میرے بیٹے علیحدہ ہو گئے ہیں، میرے گھر میں دیواریں آ گئی ہیں۔ خاموشیاں فاصلے بڑھاتی ہیں۔ خاموشیاں فاصلے بڑھاتی ہیں، دوریاں نفرتیں سکھاتی ہیں۔ بیٹے تو تنہا چھوڑ جاتے ہیں، بیٹیاں محبتیں سکھاتی ہیں۔ واہ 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 واہ۔ کیا بات، بہت خوب۔ کیا بات ہے خاکوانی صاحب، کیا بات ہے۔ بیٹے تو تنہا چھوڑ جاتے ہیں۔ زندہ رہو۔ بیٹیاں محبتیں سکھاتی ہیں۔ میری تو زندگی ایسے کٹی ہے، میں تیرے ذکر میں الجھا رہا ہوں۔ میری تو زندگی ایسے کٹی ہے، میں تیرے ذکر میں الجھا رہا ہوں۔ تجھے کوئی چھین لے تو کیا کروں گا؟ اسی ایک فکر میں الجھا رہا ہوں۔ واہ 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 واہ۔ کیا بات۔ اسی ایک فکر میں الجھا رہا ہوں۔ ایک نظم سر، بعد اجازت کہ ابھی تو تم بھی زندہ ہو، ابھی تو میں بھی زندہ ہوں۔ ابھی ممکن نہیں ہے یہ کہ کس کی جیت ہوتی ہے، کہ کس کی ہار ہوتی ہے۔ ابھی تیری اناؤں کی، ابھی میری محبت کی لڑائی ایسے رہنی ہے۔ ابھی تیری اناؤں کی، ابھی میری محبت کی لڑائی ایسے رہنی ہے۔ مگر یہی روایت ہے، محبت میں نے کی ہے تو مجھی کو پہلے مرنا ہے۔ مگر یہی روایت ہے، محبت میں نے کی ہے تو مجھی کو پہلے مرنا ہے۔ تمہیں چھپ چھپ کے رونا ہے کہ آخر میرا ہونا ہے۔ مگر اس بار کاتب سے، مگر اس بار کاتب سے میری بس اتنی عرضی ہے، روایت ایسے بدلے کہ انائیں ہار بھی جائیں، محبت جیت بھی جائے۔ میرا مرنا نہ لازم ہو، تیرا رونا نہ لازم ہو، ہمیں خوشیاں میسر ہوں کہ ہم تم ایک ہو۔